और जोर से ख़ेक्खा चोदर की बअना रई, ताकि आर गही जो नम्है समाज के प्रति दव मल सोचनर, नम्है चाला आयो के प्रति दव मल सोचनर, आर गही दिमाग नू कालर की ये सब, ये आवाज क्षमता के माध्यम से कोरना चाहिए। जय सरना, जय सरना। दोनों ख़ेक्खा चोदर की, है ना? जय सरना। अक्कुन होरमर बाकी है ना? इधर झंडा हिकाओ, इधर झंडा हिकाओ। सरना झंडा, चीरा झंडा के बाद नाम चीरा झंडा बालदत सेला आयो और नाराज मना करी। तो इन्ना जरूर निमागे ध्यान चिके, चीरा झंडा बअना मल्ला, काबरा झंडा उल्टा सीधा मल्ला बअना, नमागे एन्देर बअना रई, चाला झंडा या सरना झंडा। जय सरना। दोनों ख़ेक्खा, गुड। और युवा साथियों से भी चाहेंगे कि आप लोग भी, मेरे प्यारे दोस्तों और मेरा प्यारे युवाओं, आप लोग भी आओ। आप लोग का हम जस्ट कुछ दिन के बाद में युवाओं को हम ट्रेनिंग शुरू करने वाले हैं, ताकि हमारी युवा शक्ति भी हमारे बहनों के साथ में कदम से कदम मिला के आगे आएंगे। तो जवान लोग, आप लोग भी ख़ेक्खा चोदर की चिके, है ना? जय सरना, जय सरना, जय सरना, जय सरना। होरमर ख़न्नन मिंख़ा 1 मिनट। एन 30 सेकंड ख़न्नन मिंख़तोन और बहिन जो अक्कुन नम्है उपवास ख़क्खरकी रई, आओ, झलमनिया मइया गे शक्ति ख़क्खरो तो नाम 30 सेकंड ख़न्न मिंख़र की तोसना आयोन गोहरारो। इदिन बअनर की चाला आयो सरना। दगे ख़न्न मिंख़ा होरमर, जय सरना, जय सरना, जय सरना। हे आदिशक्ति, हे चाला आयो, मानिम, निंग्है मया अकय रई, नीनिम ख़ेख़ेल, बीड़ी, बीनको, चंदो, मन्न मास, सन्नी कोहा जिया जंतुन, एम मनवारिन सिरजर की पोसा लगदय। इन्ना ढिढोली पद्दा नू मिलरार की एम सच्चे मन से, पवित्र मन से एम निंग्है तरती दुआ नेदम कि बहिन जो 7 दिन की उपास ख़क्खरकी रई अदिगे ताकत चिके, अदिगे पावर चिके, अदिगे भाव नू पवित्रता चिके। हे सरना, हे सरना, हे सरना, जय सरना, जय सरना, जय सरना, जय सरना, जय सरना, जय सरना। जय सरना। दगे होरमर धरती आयोन प्रणाम नना और दिगमन ओन्टा भजन पाड़ो। धरती आयोन प्रणाम नना होरमर, बहुत अच्छा नंजकर। ईद निम्है शरीरन हूँ दव ननो, निम्है विचारन हूँ दव ननो और नम्है प्रति दव मल सोचो आलर गे हूँ दिमाग नू कालर की शुद्ध ननो, पवित्र ननो। तो एन रीता मइया कहाँ रई? रीता मइया। रीता नामे ना मला, कहाँ केरा मइया? अच्छा, अच्छा। तो इदी गही माध्यम से ई मइया गही जिद रहचा कि एन चोरो रुकुरकन, तो एन मइया ततुन सोचोन कि ओन्टा भजन पाड़ो। दगे, जय सरना। जय सरना। जग में शुरू नना। हेलो, हेलो। नहीं, रुका। हेलो, हेलो। छोटे कोहान, आयो बाबान, नन्हे मुन्ने ख़द्दाइन, एंग्है तरती, सौंसे जिया ती, जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे, जय धर्मे। आयो बहुत सच्चे आयो हेके। और होरमर नगद कुना, सुंदर कुना, कुप्पी सब उइयो। और होरमर नगद कुना नन्ना रई, मन नू, दिल नू, हृदय नू उइना रई आयो। और नगद कुना नन्ना रई। चाला आयोन एड़पा एड़पा नू, देश देश नू, दुनिया दुनिया नू अपना आयो तंग्है रूपन और एदा लगी और होरमर गे चिआ लगी। आंगे नम्है कुड़ुख़य होरमय जाइतन बाले ने, छोटे कोहा होरमय जाइतन सुधररे काले, नम्है समाज नू चइल बरे, और नगद कुना, सुंदर कुना पूँप लेखे, नम्है समाजन नीम नगद कुना परदे, सुंदर कुना परदे, अक्कुन एरे मुड़मा ती दादा कर बरचका रअनय, एका सुंदर सुंदर कत्था तेंगनय, अंदल को खतरना बेसे लग्गा। सिया, मेना मेना। रे तो, एम दाल कीचड़ नू रहचकम, एन्दरन बल्ला लिकम। एमन ने ओत्थरा, हाँ, आयो ओत्थरा, बाबस ओत्थरा। आंगे एमा आयो ही आवाजन, और आयो ही कत्थन, बाबस ही आवाजन, एमागे एसन उइना रई। एमन एसन, एसन। हाँ, और हिरदे ती, मन ती, तन ती, आयोन पुकारे, जरूर चिओ। और जरूर निमागे मदद ननो, और नना ली। आयो लेखे साथ, एसन ना पोल्लोर बेद्दा, एसन पोल्लोर बेद्दा। एसन पोल्लोर बेद्दा। आयो लेखे धरम, और आयो लेखे धरम बिल्ली ने दाली, धरम डहरे ने दाली। दोनों, ओनोन ओनोन झारी ने एकतो, सुंदर लेखे एकतो, एका सुंदर एकतो का मला, एम अक्कुन चितरंजन दादस गने कादम, बरदम, गेच्छा गेच्छा कादम, एका सुंदर कत्था मेना मेना बरदम, और अक्कुन पहिले बार एम ढिढोली पद्दा नू, उल्टा आंगे, ई सब नी सुधरा करा नना, अरखी झरा अम्बा नना, एसन गलत अम्बा कछनखरा, नेखा गने लड़ाई झगड़ा अम्बा नना, नेखन विरोध अम्बा नना, बढ़िया ती धरम ती एका, धरम अड्डा ने एका, धरम नू चलरआ, सुंदर सुंदर कत्था मेनरो, सुंदर सुंदर आयो तेंगो, और सुंदर सुंदर डहरे ने एकतो निमन। एतना सुंदर एकतो मला कि एके और आयोन अम्बे मोधरा, आयो दिम जनम चिचकी रई, आयो दिम, और धर्मेस बाबा जनम चिचका रअदस एमन। आगे तो बल्ला लिकत, अक्कुन धरम बिल्ली ने इतकी, और चोदा, और एमन नन्ना रई, और सुंदर सुंदर अन्ना रई।